Ai tao kene taipu Konyak kahtalan, moilan te tao pone yahpu ngaolan üwangne ponge tamnang. Tao tenyih hatüo me video jal tenge peipu-a, toman Konyak juai wan jeng me ngaolak jingne she, hatüo me video lingyange peipu ngohnang. Tüokhei, Konyak jatnyu mong me chinghangshen ngohnangki. Üne wanglam lampalan, council chairman woiyange councillan, üne studentlan, KNSK lan, woinyu woipalan, aoyin aoshin ngohnangki. Numan-e yong meiye jailak jingne, taowa hatüo video yahyange peipu ngohnang. Tüokhei, taowa yonge tai ngohpu, mi-e toman Konyak kahtalan te, toman moilan te, üne nanghu nangha te, rane angyange, ye-i yeshipu toi lingpu, yemeipu toi lingpu, rane angpu hatüo-a toman-e tailak ngohnang. Konyak Union-e, KSU, KNSK lan-e, mi nok me rane yeshonlak jingne she pang ngohpu, toman-e ngenang shingnang. Wangje she ngaokhüm lingyange, hüke chingshao lili te hüke phapu ngohnang. Hüyangpoi, chingshao wanglam lampalan, üne-o student woipalan, yoiyoi jing me, nange yong mei tailak ngohnang. Üne-o nang ngohpu jing me, üne nang woiyang ngohpu chingshao me facility yong mei yenang tüohpu jingne, ünyei school yemei tüohpu jingne, mi nok me, tikpalan nok me, yeshikema ülao jatlan phei ngohlak jingne she, iman mepu, ha heying hayange, yeshikema iman mepu toi lingyange, lai nyüolak jingne she, hüke tai kempu ngohnang. Tüokhei, nyih je she Konyak kahtalan te, hüke shetnangki, hüke toi meng lingnangki she, toman moilan-e jaipu ngohnang. Hatüowa hangne shepu ningma, chingshao me, school yemei tüohpu jingne, hatüo kih-e mi nok me ngohpu, üne-o, mi-e toman-e yanaopu, ye-i yeshipu ngohnang. Tüokhei, taowe ngaohupu-a, tenyih toman Konyak kahtalan, mi ipu-a Konyak jatnyu ja, hampa nok mei ngaipu ja she mi hüke inang, üne toman hüke ipu ngohnang. Tüokhei, hatüo kih-e jipe mi nok me rane ngohyange, ye-i yeshipu toi lingpu, ngepu ngohnang, ne jaipu ngohnang. Tüokhei, wanglam lampalan, hangshin ngohnangki, woinyu woipalan, nang ngohpu chingshao me, üne-o, nang ngohpu hipak me, yong meiye chingshao develop ne menglak jingne, yeshikema school meilak jingne, hatüo kih nganglak wongpong ngohnang. Tüokhei, tao ihupu-a, yonge stress ne mengyange, mong pha hatüo tailak ngohnang. Yonge mong te tak tailak ngohnang. Tüokhei, nanghu nangha, üne Konyak kahtalan, mi nok me ngohyange, yemeipu toi lingpu te, yonge mong te takpu ngohnang. Tüokhei me hatüo kih-e, nyi she yengailak jingne, hatüo kihpu toi meng yelalak jingne, Konyak kahtalan, woinyu woipalan toman-e, yoiyoi chingshao me, school meilak jingne nganglak wongpong, üne facility meilak wongpong, nang ngohpu chingshao me, development ne menglak jingne, Konyak kahtok meilak jingne, taikei yo she, tao hatüo ngaonang. Tüokhei, tenyih yonge toman Konyak kahtalan te, ye-i yeshipu, üne-o rane mengyange, shetpu, yeshikema, yepa yewaipu toishao lingpu ngeyange, mong te, yonge tak taipu jingne, hatüo video lingpu ngohnang. Tüokhei, toman Konyak kahtalan, yong mei development linglak jingne, üne-o, yoiha te paolak jingne, khei, chingshao wanglam lampalan, üne studentlan, KNSK lan-e, SMC, School Management Committee imante yong meiye pao tikpu ne mengma iman-o, school yong mei linglak. Tüokhei masterlan-o, school committee lante chingshao wanglam lampa te nyamyange, school me yong meiye toiti linglak ngohnang. Tüokhei, hatüo kihpu khongkümpu mei tailak jingne, üne-o, school me teacherlan te mei paolak jingne, nahalante mei paolak jingne, school mei anglak jingne she, ngangkei yo she taowe, hatüo ngao tamnang. Taowe ngao taipu yu me, numante, yemeipu ngao ngaopu ngohpu ne mengma, ümeng wan pha-o she taowe, hatüo ngao i tamnang. Moilante, Kahwange ünyei moiman pha.